सुमरी सुमर के ओ दाई तोरे जस गावँव मइया, सेवा मा लेवँव तोरे नामे हो माँ। दाई मोर सेवा मा लेवँव तोरे नामे ला ओ। रामे रामे कके ओ दाई जपे हनुमंत ओ दाई, रामे रामे बसे ओ दूरा देसे ओ माया मोर। राम राम बसे दूरा देस ओ माया मोर। इतना के बात ओ दाई, इतना में रह गे ओ मइया, चले अगल ओ करा बाते हो माँ। दाई मोर चले अगल करा बाते हो माँ। तो सोरिहा गे रहे भइया। हाँ जी। गुरु अमरा ला कथे। कहाँ गे रहे सोरिहा जी? हे गुरु अमरा। हव। सोनपुर में रथे गुरु अमरा हा। हव। तो कथे, हे गुरु अमरा महाराज, हव, तुहला राजा बाय छाय बलाय हे। बलाय हे। तो गुरु कथे, हे बेटा, मोला काबा बलाय हे राजा हा? हाँ, बता। देखा तो, ए सब ला मैं नइ जाना गुरु। हव। तू सिर्फ जहा। जहा। मोला अतकीच कहे हे। कहे हे। हमर कुल गुरु अमरा ला, हव, तैं जाके सोर कर देबे, कर देबे, के राजा साहब बलाय हे। बलाय हे। दोनों हाथा जोड़े दाई, ओही बंधवा ह मइया। हे दई मोर धरनी मा गिरे माता आंसू मा। दई मोर भूल चुकला माफी गुरु दिहा हो माँ। भूल चूका होही देवता माफी ला देबे ग गुरु। मोला ग राखी बेसारन में हो माँ। गुरु राखी देबे मोला ग सारन में हो माँ। तो गुरु ला कथे, का कथे गा? हे गुरुजी, हव, मैं तुहर लइका आं। लइका। अनजान आं। हव। मोर से भूल चूक होही, हाँ, ओला माफी दहा तू। माफी दिहा कहिसे गा? अउ जाके राजा कना, हव, जो भी बात हे तुमन के बीच मा, हाँ। ओला तू बताहा। बताहा। राजा ह बताही। हव। अब मैं तो लइका आं तुहर। हव। अइसे कके गुरु अमरा कना दोनों हाथ ला जोड़ के बोलथे। हव जी। हे बेटा, तोर बर रिसहा नइ होता मैं। हव। अइसे कथे। हाँ। हे दला दला कांपे ओ दाई, टोना हिनके टोना हवो। हे दई मोर गुरु अमरा ओ चली आवथे ओ माँ। दई मोर गुरु अमरा ओ चली आवथे माँ। गुरु अमरा के रेंगे म भइया, हाँ जी। गांव-गांव में, शहर-शहर के टोनहिन के टोना मन, हाँ, दल-दल, दल-दल कांपथे। दियार झर, दियार। हव, दियार झरथे, हव, गुरु अमरा के रेंगे मा। हव। तो काबा झरथे भइया? हव जी। हम बिद्या के आगर दाई गुरु मोरे अमरा हवो। हे दई मोर सबर सहोदरी ओ नाम साधे हे ओ माँ। दई मोर साबर सहोदरी ओ नाम जाने ओ माँ। माता भवानी ल दाई जाने ना साध के मइया, तोरे किरपा ओ मोला हवय हो माँ। दाई मोर तोरे किरपा ओ माता हवय ओ माँ। तो गुरु अमरा ला भइया, का कथे गा? अष्टंगी देवी के किरपा रथे। हव जी। अगम पिछम के बात ला जानत रथे भइया। हव गा। तो ओला बंधवा ला कथे, सोरिहा ला, हाँ, हे बेटा, तैं तोर शहर नगर जा। जा। तैं चल दे। चल दे। मैं ह धीरे-धीरे आहां। आहां। अइसे कके गुरु महाराज ह ओला छुट्टी दे देथे गा, हव जी, हव। सोरिहा ला। हव जी। काय उपाय ओ करय गुरु मोरे अमरा ह दाई, नीरज सा देवय ओ बताय हो माँ। जननी नीरज सा देवय ओ बताय हो माँ। दोनों हाथा जोड़ के ओ दाई ध्यान ला लगाय ओ मइया। ए माता भवानी ल बलावय हो माँ। दाई मोर जगत जननी ला सुमारथे हो माँ। तो भइया हूँ करवा। का कथे गा? दोनों हाथ ला जोड़ के, हव जी। गुरु अमरा हे, हव, दोनों हाथ ला जोड़े रथे अब माता भवानी ला ध्यान लगाथे। हाँ जी। हे माँ, का कथे गा? राजा बाय छाय, हाँ, मोला काबा बलाय हे? बलाय हे। अइसे कके माता कना सवाल जवाब करथे भइया। हाँ जी, हाँ जी। तो का कथे माता हे तेहा? हाँ जी। का कथे गा? अरे बेटा अमरा, हाँ। मोरे कना तो लड़े आहां कके ओकर मनसुभा हावय गा। हावय। मोरे कना लड़े आही। हाँ हो। त माँ, तोर कना लड़े जही ठीक हे, हाँ, लेकिन मैं कइसे जहां तोर कना लड़े? हाँ। मोला धरम संकट में डाल दे माँ। डाल दे। माँ बेटा के कइसे लड़ई होही? हाँ हो। अइसे कके माता जगत जननी ला संवाद करत रथे भइया। संवाद करत का करत हे? दोनों हाथा जोड़ के ओ दाई, बिनती तोर करत हँव मैया ओ, अचरा के छाँव म राखी लेबे मोर माँ। दाई मोर, अचरा के छाँव म राखी लेबे हो माँ। तोरे ला बलाव दाई, तोरे ला भरोसा ओ माया, तोरे ला मोर गरब गुमाने ओ माँ। दाई मोर, तोरे ला मोर गरब गुमाने हो माँ। हे माँ, हाँ गा। तोर ला मोर गरब गुमाने। हव जी। तैं मोर बल भरोसा हस। बल भरोसा जी। तैं ह जइसने कथस, हाँ, ओसने मैं करथा माँ। करथा। अइसे कके अष्टंगी देवी ला, हव, अमरा गुरु समझाथे भइया। समझाथे गा। तो माता कथे, हव, हे बेटा, तैं संकोच मत कर। नी कर। तैं संकोच मत कर। हे गुरु अमरा, तैं तो बिद्या के आगर अस रे। अब मोर किरपा तोर ऊपर बने हे, तैं काबर चिंता करत हस? मोरे राहत ल रे बेटा चिंता घना करबे रे गुरु। ह बेटा गा गुरु धरम ल निभा दे मोर माँ। दाई मोर गुरु धरम ल निभा दे हो माँ। मोरे रहत ल रे बेटा चिंता झना करबे गा अमरा, गुरु धरम ल निभा दे मोर माँ। बेटा गुरु धरम ल निभा दे हो माँ। माता अष्टंगी देवी हे ते कथे भैया हुँकरवा। का कथे गा? हे बेटा, हव। मोर रहत ल तैं काबर चिंता करत हस? काबर करबे? तैं जा, हव। राजा कना, हाँ। जो भी हे, ओला तैं साफ-साफ बता दे। साफ-साफ जी। युद्ध के तैयारी कर दे। हाँ हो। ओकर कना जाके, हाँ। आ तैं काबर गुरु धरम ल तैं हा बोरत हस। बोरत हस। हव जी। अइसे कहिके, हाँ। अष्टंगी देवी हे तेहा, हाँ। गुरु अमरा ल समझाथे भैया। हाँ जी। तो का कथे, हे माँ, का कथे? तोर महिमा अपार हे। हाँ। तोर महिमा अपार हे, अइसने कृपा तैं सब दिन मोर ऊपर बनाए रबे माँ। बनाए रबे। अइसे कहिके माता के आशीर्वाद पा गिन हे गुरु अमरा हे तेहा। हव जी। आ जाके तरिया के पार मा, का करथे गा? ए, तीने थपोड़ी ओ दाई अमरा गुरु मारय ओ मैया। हे दाई मोर सिंह दरवाजा ओ चली जावय ओ माँ। चलनी ओ सिंह दरवाजा म चली जावत हे माँ। तीने थपोड़ी ओ मारय गुरु मोरे अमरा हकावो। हे मैया ओ सिंह दरवाजा म चली जावत हे माँ। चलनी ओ सिंह दरवाजा म चली जावत हे माँ। तो गुरु अमरा हे भैया हुँकरवा। का कथे गा? तरिया के पार में जाके जाके तीन थपोड़ी मारथे भैया। मारथे करे। तो विद्या के आगर ए भैया। हाँ, नहीं जी। सबर नाम और सहोदरी नाम जानत रथे गा। हव जी, हव जी, हव। जाके उड़ के हाँ। सिंह दरवाजा में पहुँच जाथे। पहुँच जाथे। तो देखथे ना गुरु अमरा ला। हाँ। सैनिक मन, बंधुआ मन, हाँ। तो दलदल दलदल काँप जाथे डर में गा। हव जी। ओ तो लक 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 करत रथे गा गुरु अमरा हे तेहा। हाँ जी, हाँ जी। ओकरे बर कहत हे, जेती गुरु अमरा रेंगथे, ओती टोनहिन टमनहिन, हाँ। सब काँपथे भैया ओकर रेंगे में, दलदल दलदल। काँपथे। तो का कथे? हाँ। दलदला काँपे ओ दाई मोरे राजे पाट हवो। हे दाई मोर कोन देवा मोरे में चली आए हे ओ माँ। दाई मोर कोन देवा चले आवे राजे महुमा। दलदला काँपय दाई राजा बाय छाय ओ मैया। कोन गुरु मोरे चली आए हे ओ माँ। दाई मोर कोन देवा मोर में चली आए हे माँ। तो राजा बैठे रथे न सिंहासन में भइया, हाँ गा। तो दलदल दलदल काँप जाथे। हाँ, कुर्सी ले गिर जाथे कथे। कुर्सी ले गिर जाथे भइया। हाँ गा। तो का कथे, हो ना हो, मोर गुरु अमरा आगे। हाँ। अइसे कहिके राजा साहब ला, बाई छाय ला, हाँ। भनक लग जाथे भइया। ये लगी गा। तो ओही समय मा सिंह दरवाजा ला खोलथे बंधवा हे ते। का कथे रे भइया? बंधवा हे ते सिंह दरवाजा ला खोलथे गा। हाँ गा। तो देखथे गुरु अमरा ला। हाँ जी। ए डंडा सराना गिरे ओही बंधवा ओ मइया, गुरु तैं राखी बेचारन में हो माँ। गुरु गा राखबे तैं मोला गा शरण में हो माँ। जुग जुग जीबे रे बेटा सुन मोर बंधवा कागा, अमर राखे रे भगवान हो माँ। बेटा अमर राखे भगवान हो माँ। तो कथे, का कथे गा? हे बेटा बंधवा, उठ जा बेटा, हाँ। मैं खुश हाँ तोर भक्ति से। खुश। हाँ जी। अ तैं जा, जा। राजा साहब ला सोर कर देबे। कर देबे। अइसे कहिके बंधवा ला बताथे भइया। हाँ जी। धावत कूदत जावय मोहरे ओ बंधवा ओ मइया, हे दई मोर लगे कछेरी में चली जावथे ओ माँ। दई मोर लगे कछेरी में चली जावय हो माँ। लगे कछेरी ओ दई राजा बाई छाय के ओ, हे दई मोर मनसे के नइये ओ चिन्हारी ओ माया मोर। मनसे के नइये ओ चिन्हारी हो माँ। का कथे भगत? लगे रथे कछेरी भइया, हाँ। राजा बाई छाय के। हाँ, बता अउ सुना। आदमी मन के मारे किचकिच किचकिच करत रथे भइया। हाँ गा। जेती देखबे तेती मुड़ेच मुड़ दिखत रहिथे। हाँ। ओही कछेरी के भीतरी में बंधवा हफरत-ढफरत पेल देथे। हाँ गा। राजा कना। हाँ। दोनों हाथ ला जोड़ के बोले ओही बंधवा ओ मइया, हे दई मोर सुन लेबे मोरे गा गोहारे लव माँ। राजा सुन लेबे बालक गोहारे हो माँ। तो राजा साहब कथे, का कथे गा? अरे बंधवा, हाँ। आन दिन आस, हाँ। त रेंगत आस, रेंगत आस। बढ़िया मजा के आस। हाँ। आज का ल तैं बघवा देख डारे, हाँ। तो धावत कूदत आत हस। हाँ। तो कथे, हे राजा साहब, हाँ। छोटे मुँह बड़े बात। बड़े बात। अब तू कहथा, कहथा। बघवा ला कई गुना बड़े बघवा ए ओहा। हाँ जी, हाँ जी। अब कोन आय हे तेला तुँहला भनक लग गे होही। हाँ, हाँ। हमर गुरु कुल गुरु हवय। हाँ। गुरु अमरा ओ आ करके सिंह दरवाजा में खड़े हे। खड़े, खड़े हे। अब तुँहर इंतजार करत हे। हाँ। अइसे कहिके, हाँ। राजा साहब ला बताथे ना। बताथे। धावत कूदत ओ दाई राजा हर उठ गे ओ मइया। हे दई मोर दलदला काँपे ओ बाई छाय हव माँ। दई मोर दलदला काँपे बाई छाय हव माँ। उड़की राजा हे ना या? का कथे गा? सिंहासन ले उतर जाथे। हाँ जी। डर म अउ दलदल काँपत हे। हाँ। उड़की बर राज के राजा हे ना। हे बाप रे। तेह करिया जाथे डर मा। हे बाबा। कोन आगे कहिके। त हाँ। गुरु अमरा के नाम ला सुनथे। हाँ। तो मोर गुरु आगे कहिके, हाँ। थोड़ा हिम्मत भी करथे भइया। हाँ जी, हाँ जी। ए रतला सजा दे रे बंधवा, आज के दिन मग बेटा, गुरु लाला ने मोरे जहाँ ओ माँ। बेटा रे, गुरु लाला ने मोरे जहाँ ओ माँ। तो भइया, का कथे गा? राजा के आदेश ला सुनथे, हाँ। तो कहत भर लागथे। हाँ, करत भर नइ लागे। करत भर नइ लागे गा। हाँ जी, हाँ जी। वो तो पहिली ल खड़े रहिथे भइया, खड़े रहिथे गा। रथ ह सजे सजाए। हाँ। तो रथ में फांदथे घोड़ा ला, हाँ। फांद के फूल माला लेकर के, हाँ। राजा हे तेह खाली पैर भइया, आरती दिया ला धर के नंगी पैर, नंगी पैर। हाँ, जा करके भइया, हाँ जी। खाली पैर जाके गुरु कना पहुँचथे ना, हाँ जी। तो गले में फेंटवा डाल लेथे भइया। हव गा। अउ गुरु के गोड़ तरी में गिर जाथे। गिर जाथे गा। हे गुरु, तुंहर ला मोर बल भरोसा ए, हव। तुंहर ला मोर गरब गुमान, गरब गुमान। मोर राजपाट, हव। मोर सब कुछ तुंहरेच भरोसा ए। तुंहरेच ए। अइसे कहिके हाँ जी। गुरु ला गोड़ तरी में गिर के चरण ला हाँ जी, हाँ जी। छूथे भइया। सही बात हे। त गुरु अमरा कथे, हाँ। हे बेटा, का कथे गा? तोर भक्ति से, हाँ। मैं खुश हाँ। हाँ। मोला कोई परेशानी नइ ए। नइ ए। तोर भक्ति में थोड़ा भी मोला शक नइ ए रे बेटा। नइ ए। बाई छाय, अइसे कथे। हव। त गुरु अमरा ला कच्चा दूध में का कथे गा? ओकर गोड़ ला धोवाथे भइया। हाँ जी। अउ राजा अपन के अंगोछा धरे रथे। का कथे भाई? ओमा ओकर पैर ला गुरु जी के, हव। धो करके, हव गा। पोंछ के रथ में बइठारथे भइया। हाँ जी, हाँ जी। अउ रथ में बइठार के का कथे? अपन के शीश महल रथे ना, हव। उहें लेके गुरु अमरा ला बइठारथे। बइठारथे। अउ जो भी खवाना पियाना रथे भइया, हव। ओला खवाथे पियाथे। खवाथे फूल फल जहाँ भी। हव, खवा पिया करके, हाँ। अउ गुरु अमरा हे तेहा ध्यान लगा करके बइठथे भइया। हाँ जी। ध्यान लगा के बइठथे। का कथे गा? इतना के बातें हूँ करवा, इतना मा रह गे कागा, चले आ गलव करा बातें हव मा। दई मोर चले आ गलव करा बातें हव मा। तो हुँकरवा भइया। का कथे गा? गुरु जी हे, हाँ जी। अमरा गुरु हे, ध्यान लगाए रथे भइया। हाँ जी। अउ राजा ला कथे, का कथे? तैं मोला काबर बलवाए हस? बलवाए हस। एकर भेद ला बता। बता। मैं ध्यान लगाए हाँ। तभेच बनही। तभेच बनही। हव। मैं ध्यान लगा के सुनत हाँ। हव। अउ तैं बता। बता। तो कथे, हे गुरु, का कथे? गुरु महाराज, एक समय मा मोर राजपाट मा, हव। अइसे बिपता आए रहिसे। हाँ। मैं सुते रहें आधा रात के समय मा। हाँ जी, हाँ जी। तो मोर नींद ह खुलिसे। खुलिसे। त मैं उठें। उठें। उठ करके देखथें ना, हाँ गा। तो सब अंग ह जगर मगर, जगर मगर बरत रहे गुरु। तीनों लोक 14 भुवन काँप गे रहिसे। काँप गे रहिसे। हव। तो मैं झकनका के गिर गें। गिर गें। तो गिरें ना, हाँ। तो बंधवा ला बला के पूछें। हाँ जी। अरे बंधवा। हाँ। कया गिला गे रे बंधवा, मोर राजपाट ला बेटा। पुन्नी के चंदा उहे हावय हो मा। दई मोर का पुन्नी के चंदा उहे हावय हो मा। कया गिला गे रे बेटा, मोर राजपाट ला कागा, का पुन्नी के चंदा उहे हावय हो मा। दई मोर का पुन्नी के चंदा उहे हावय हो मा। तो का कथे गा? हे गुरु, हाँ। मैं बला करके, हाँ। बंधवा ला पूछें। पूछें। अरे बंधवा, हाँ। हमर राजपाट ह काय जरत हे? काय जरत हे? ये का पुन्नी के चंदा उए हे? हाँ जी। तो जगर मगर, जगर मगर। जलत हे। ये अंधियारी रतिहा ह बरत हे। त? तो बंधवा हे तेहा भेद ला बताथे। हाँ गा। पाँचे भई पंडे वा ओ दाई, युद्ध ला जीत गे ओ मइया, जोते ला दे हे जालाए मोर माँ। दई मोर जोते ला दे हे जालाए हो माँ। तो बंधवा कहत हे, का कथे गा? बंधवा कथे, का कथे बाबा? हे राजा साहब, हाँ जी। पांच भाई पंडवा मन, हाँ। युद्ध ला जीते हवय। 18 दिन महाभारत ला कदे। 18 दिन के महाभारत ला जीते हवय। हाँ जी। भगवान कृष्ण के कृपा से, हाँ। माँ दुर्गा के कृपा से, हाँ। जीते हवय। जीते हे गा। ओकरे बाद जगत जननी माता के, अटल कुंवारी के, हाँ। जोत ला जलाए हवय। जलाए हे गा भाई। ओकरे प्रकाश हे, हाँ। अइसे कहके मोला बंधवा बताइस गुरु। बताइस हे। तो मैं, हाँ, मन में विचार करें। का करे गा? एड़ी के रिसव दाई तरवा मा चढ़ गे ओ मइया, बदन मोर गए ओ कुमालाए मोर माँ। दई मोर बदन गए कुमालाए हो माँ। दलदला काँपे ओ दाई राजा बाए छाए काओ। हे दई मोर, नहर गए ओ भरमाए हो माँ। दई मोर, मन हर गए मोर व्याकुल हो माँ। हुंकरवा भइया। का कथे गा? राजा बादशाह हे ते ह रिस के मारे, ए, कड़क गे गा। परशुराम कस कथे। परशुराम सही। हाँ। एड़ी के रिस तरवा में चढ़ गए। चढ़ गए गा। बदन गए कुमलाए। कुमलाए। मन हे ते काम नी करत हे। नहीं करत हे। कैसे करा रे? हाँ। का करा कि का नी हे, ऐसे टाइप के हो गए। हाँ। राजा ल ते हा बत्तीसो दांत ला चाबथे, अउ का कथे? ए बाबा। अउरत के जात होके हाँ। स्त्री के जात होके जोत ला जलवा दे हे। जलवा दे हे। मोला नई पूछे। हाँ। अड़के मैं राजा, छत्रपति राजा। हाँ, हाँ गा। जेती मैं निहार दिहां, ओती ह मोर हो जाथे। मोरेच कह दे। तो ए औरत के जात हो करके, स्त्री के जात होके जोत ला जलवा दे हे। हाँ। ऐसे कह के गुरु, हाँ, कागज मैं ह ओला चिट्ठी लिख के भेजे हवं। भेजे, हाँ। तो ओह मोला चिट्ठी लिख के भेजिस हे हिंगलाज ला। हाँ जी, हाँ जी। अउ मोर चिट्ठी मा, हाँ। बहुत मोर इंसल्ट करे हवय। इंसल्ट करे हे। ओकर बदला नी लेहं, हाँ। तब तक मैं चैन से नइं बैठं। तो अइसे कह के गुरु महाराज ला बताथे भैया। हाँ, राजा बादशाह हे ते ह का कथे? हाँ। ए बैहा पकड़ के गुरु मैं ले लाना कागा। हे दई मोर घर के नारी ओ बाना दा मोर माँ। गुरुआ घर के मोर तिरिया बाना दा हो माँ। केसा पकड़ के ओ कहना तोला ले आना काओ। हे दई मोर घमन ला कमे ओ तोरे कर दाओ माँ। दई मोर घमन ला कमे ओ करे दिहा हो माँ। तो राजा बाईछाय हे ते कथे। का कथे? हे गुरु महाराज, हाँ। तिरिया के जात हो करके, हाँ जी। मोला बहुत इंसल्ट कर दे हे। इंसल्ट कर दे हे। तो तुंहर कृपा रही ना, हाँ। तो मैं बइहां पकड़ के लानिहां ओला। लानिहा। केस ला खींचत ओकर लानिहां। ए भगवान। ओकर घमंड चूर-चूर हो जाही। ए भगवान। ओकर घमंड ला मैं तोड़ दहं। तोड़ दे गा। ओ कहाँ हिंगलाज में रथे, कहाँ में रथे, हाँ। ओकर से मोला कोई मतलब नइ हे। हाँ। अइसे कह के गुरु ला समझाथे गा। समझाथे। तो गुरु महाराज का कथे? का कथे गा? विनाश काल विपरीत बुद्धि। ए देख तो राजा भकवाला, हाँ। ए जगत जननी माता कना, ए युद्ध करे जाही। ओ तो शुरू से जनात रथे गुरु अमरा। जानत रथे गा। आदेश मांग के आए रथे भैया, हाँ। माता कना ला, मैं जात हमा। त तैं गुरु धरम ला काबर डूबे बेटा? आहो। अइसे कह के माता स्वयं भेजे रथे। भेजे रथे गा। तो का कथे? हाँ जी। हे राजा साहब, हाँ। तैं अड़के राजा अस। हाँ। सही में तोला अइसने कह दे हे रे बेटा। हाँ। तो युद्ध करबो ओकर से। करबो। आ जीत के लानबो ओला हिंगलाज ला। लानबो। मैं तो हमा तोर संग मा। अरे कलाकार कह दे। ऐसे कह के भैया, हाँ। गुरु अमरा हे ते हा। हाँ, का कहिस हे गा? राजा बाईछाय ला समझाथे गा। समझाथे गा। तो राजा बाईछाय के ना मन हा आनंद हो जाथे गा। ए। के मोर गुरु संग में हे मोर। ए। ओ तो बड़े-बड़े राजा मन ला जीते रथे भैया। जीते रथे गा। गुरु के आशीर्वाद से। आहो। जेला गुरु के आशीर्वाद मिल गे ना भैया, हाँ। ओ ह जग ला जीत डारिस समझ ले। जीत डारिस गा। आ जे ह गुरु के सराप ला पा गे, हाँ, पा गे। ओकर कहूँ मेर उद्धार नइ हे। कहूँ उद्धार। काबर गुरु ह भगवान से भी बड़े। नहीं होय भाई। तो इसने कह करके गुरु महाराज ह समझाथे भैया। हाँ जी, हाँ जी। तो राजा साहब ह का कथे गा? अरे अरे बोलाओ तोला सोना गा बंधावर बेटा। बेटर गाँव गाँव डिब डिबी पीटा दे हो माँ। बेटा गा युद्ध के करे ले तैयारी हो माँ। धरा धरा मारा मारा बाजा हरा बाजायो माता। हे दई मोर युद्ध के करे रे तैयारी हो माँ। बेटा गा युद्ध के करे ले तैयारी हो माँ। तो बंधवा ला बलाथे भैया। ए बाबा। हुंकरवा भैया। हाँ, का कथे गा? बंधवा हे दोनों हाथ ला जोड़ के खड़े रथे। हाँ जी। हे राजा साहब। अमुक में तीन चाप के कह दे। हाव। तो खड़े रथे भैया। हाँ। का कथे राजा हे ते हा? का कथे? जेम्हा घोड़ा हाथी में जाए के हे, हाँ। उहाँ घोड़ा हाथी में जावा। आहो। जिहाँ चिट्ठी भेजे के मन हे, उहाँ चिट्ठी भेजा। चिट्ठी भेजा। हाँ। लेकिन मोर राज ला छोड़ के, हाँ। आने-आने राज के तक राजा ला जोरा। जोरा। आ जे राजा नइं आही, हाँ। ओ राजा ला सूरी या फांसी हे। फांसी। अइसे कह के लिख दा कह के, हाँ, मंत्री ला कह देथे भैया। मंत्री ला कह देथे, आदेश दे देथे। हाँ। तो राज-राज भर में बगरा देथे भैया। का कथे गा? तो मंगल के, हाँ। सुबह तक ला हाँ जी। हमर शहर में आ जाहा। हाँ। हमर शहर में आ जाहा। आ जाहा। अइसे कहके बाईछाय हा दस्तखत करके, हाँ, छोड़ देथे भैया लिख के। छोड़ देथे कह दे। त ओ राजा के ला देखथे ना। हाँ। त ओ तो दल-दल दल-दल कांप जाथे गा। ए बाबा। ए दादा, एकर तो गुरु अमरा गुरु ए रे। हाँ। हमर राजपाट ला पत्थर ला हुटा दिही। आहो। अइसे कहके धावत कूदत सब राजा हे भैया। हाँ जी। धीरे-धीरे करके, धीरे-धीरे करके, हाँ। ठुलात-ठुलात तंबू तान दे रथे भैया। हाँ। जे शहर नगर में, शहर नगर में ठुलाथे ना, कहाँ मेर हाथी बंधाय हे, कहाँ मेर घोड़ा बंधाय हे, कहाँ मेर गधा खच्चर बंधाय हे, कहाँ मेर का बंधाय हे, हाँ गा। कति मेर आदमी हे, ओकर पता नी चलत रहे भैया। पता नी चलत रहे गा। अउ कोने खाना पीना खात हे, हाँ। कोने ओसने सुते हे। कोन चावल खात हे, कोन हरवाला खात हे। हाँ, ओसने प्रकार के भैया, हाँ। सब ठुलाए रथे राज में राजा बाईछाय के। हाँ। हे इतना के कथा ल दीदी, इतना मा रह गे का वो। हे दाई मोर जय जय बोला वो तुम्हारी हो माँ। दई मोर जय जय बोला वो तुम्हारी हो माँ। इतना के कथा ल दीदी, इतना मा रह गे का वो। हे दई मोर जय जय बोले वो तुम्हारी हो माँ। दई मोर जय जय बोला वो तुम्हारी हो माँ। हे दई मोर जय जय बोला वो तुम्हारी हो माँ। दई मोर जय जय बोला वो तुम्हारी हो माँ। हे दाई वो जय जय बोला वो तुम्हारी हो माँ।